Azul, la page Iɣil Ɛli, J'adore. J'adore, i nḥemmel. Alors ass-agi aql-aɣ nruḥ-d ad nesfugel ansay yesɛan azal d ameqqran. Dagi deg Tefrirt Uɛebla, deg la commune n Grawt Kra, wan tnay terzin. Ma nniɣ-d d ansayen, d leɛwayed, d iẓuran, d lejdud. Alors ass-agi, ansay-agi n iwejjiben, neɣ aḍref amezwaru n tyerza, xaṭer ikcem leḥlal n tyerza. Ass-agi xeddmen aḍref amezwaru. Alors, sfugulent tameɣra, ma d-iniḍ sfugulen, yeɛni sfilliten i wayen lɛali, sfilliten i lxir. Tamezwarut, ttawin-d taɣerbalt. Taɣerbalt d azamul, d azamul yesɛan azal d ameqqran, xaṭer yal taɣawsa i yellan daxel-nni tesɛa iswi-ines. Mačči kan akkagi, ad nezwir deg tɣerbalt-nni baɛd, xaṭer deg tɣerbalt-nni i ara d-iffeɣ akk ssmid-nni, ad d-iffeɣ wuwren-nni ara tzerɛeḍ akken i d irden. Deg-s, deg tɣerbalt-nni, alors ttarran tajmilt tamezwarut i tɣerbalt-nni. Tis snat ad naf d acu yellan daxel tɣerbalt-nni. Ttilin irden, irden d tudert. Tenniḍ-d irden, dinna i tella tudert. U irden-agi, sisi yebda uwitay-nneɣ, le calendrier-nneɣ. Asmi i cultivin irden-agi, commencé leḥsab-agi-nni, le calendrier-nneɣ. Balak 10000 neɣ 15000 ar deffir, ass-agi, adrar-agi n Geldaman i yellan en face-nneɣ, ufan les traces n yirden i yellan 10000 neɣ 15000 d'années, ttilin ibawen, ibawen d tagula, yesɛan azal d ameqqran. Ibawen ass-agi, cubhen-ten ar uksum ayen yesɛa les protéines, presque ttcabin. Wa naf daxel-nni tlata isekluyen yesɛan azal d ameqqran, s yisen akk i neṭṭef nekkni taɣerma-nneɣ neɣ taqbaylit-nneɣ. Tella uxerrub, i nxeddem taẓemmit-nni. Llan yeḥbuben, ɛinani iɣman d tanqelt. Tella zzit uzemmur d tazemmurt. Alors, tlata n tjura-agi, neɣ tlata yemɣan-agi, c'est la sécurité alimentaire. D lmakla neɣ d imɣan i tjemɛeḍ ar ikufiyen à longueur de l'année, yezmer ad yeṭṭef aseggas, ɛamayen, tlata snin, ɣas yella ṭṭrad ad ten-tafeḍ llan, alors sfugulen yes-sen. U même temps daɣen ixeddmen, ad d-teffeɣ tyuga n yisara kerzen akkenni. Dinna daɣen i ttarran tajmilt, anida ara d-ffɣen, mačči kan akkagi, le jour J-nni, ttextirin anda ara d-ffɣent, akken i d-teffeɣ akken tɣerbalt-nni, ara d-ffɣen tyuga-nni deg uxxam i yellan axxam d aneṣli deg taddart-nni. Ilaq ad yellan d axxam d aqbur, d azamul, axaṭer d tajmilt i s-rran i uxxam-nni. Neɣ d axxam i yellan d axxam n yergazen, xaṭer sfugulen, sfilliten i uxxam-nni daɣen, yal yiwen ixeddem akken ad yesfillet, ad yesɛu axxam akkenni. Alors, ata d tajmilt daɣen, xaṭer s ixxamen i yergazen i tebded taddart. Ini-ak, amɣar yessawal, amerkanti yettnawal, ilemẓi yettaɣ awal. Ǧǧan-t-id imezwura. Ini-ak daɣen di tejmaɛt, tameslayt, awal, ttaken-t i at wawal, d at wakal. Ahan yeɛni d ansay i yesɛan azal d ameqqran, alors ad t-nesfugel. U nenna-d belli ass-agi la journée mondiale de l'alimentation, i iɛeddan le 16 octobre-agi i iɛeddan, ass agraɣlan n tgella, le thème n useggas-agi d acu d-nnan, ini-ak fêtez vos traditions. Sfuglet ansayen-nwen. Alors aql-aɣ ass-agi nesfugel ansay i yesɛan azal d ameqqran deg tɣerma-nneɣ, deg tudert-nneɣ n yal ass. Tafellaḥt akked. Voilà. Yɛeṭṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Merci, yɛeṭṭik ṣṣeḥḥa.